B'is k'ajanil ko niwanil. Partes del cuerpo humano. Nhanhal sat, xil jolom, jolom, xil ko sat, yol sat, chikin, nhi', ti', jaj, jenhjab', jolob'in, muxuk, jaj k'ab', k'ab', yiximal k'ab', xub', jolom penek, sat penek, xulub' ok, samil ok, yiximal ok, yolpachi', yip jaj, yich patik, yip k'ab', asik, nanhal, yo'op, panul xub', tza' ok, jaj ok, yich ok.